1,000 tongues. O mai teitei panou. Jesus save. Etao mao lah nou sülai. Pulo kabo mai khruma tafü thole hi. Chukro kayi no lopiwe. Mao Poumai Combined Fellowship techu program süko na he. Takri phua. Zo experience süko cho. Ka shule no lo kado ko cho. Experience süko cho ramva kaso di ko cho kadoe. Ubu he koda ko koda khu ko cho so. Uchi kara, vo chi kanya, vua heva. Takri kya mala mo chulu chulu takri kya. Ramai tho shoko cho. Chulu Ramai no, heva kapido no, Ramai akra kalopowe. Heva jo ita asa, asa, fellowship süko le. Ramai no kura jobi. Program süko khruma tafü thole. Program le logo khruma achoma. Talo program süto, tabi program sümo chuto, de ita. Chava ta Ramai tho shokolu, khruma tafü thole. Ramai akra kalopowe. Uchua ilu khruma, akua chukro last service, hena he, Ramai tho sholo, kuchu sule. Ano ra Ramai chupo, progele. Alokro number, kre kalia shachuro, 136. Ano mola no progele. 1, verse 1 no, verse kalino padai ko tidi progele. Lipeo ye kalopheo. Ade tili fu hijie. Akri ajilo koro fu lekashis se. Bue. Ora kru. Ora maye kalo pilo. Ade tili akri ajilo koro fu lekashis se. Chisabue. Lipeo, lipe krupile lipeo ye kalo pilo. Ade tili akri ajilo koro fu lekashis se chisabue. Fu kulino ukru kapra uvo krus sowe. Ade tili akri ajilo koro fu lekashis se chisabue. Progu kapi chokolo Ramai bano shiha kapi sumoso. Cho ita program mosho, soko talu koridono invocation Ramai hino sokro kogapi ita Reverend D Tolu funo ko Ramai sha kobla, mosho vasot le, te mosho hi, ai ko alapu mala na, te mosho hi ita ji convener. Chu Mao Poumai ji convener süpiko Reverend A Furklo, Executive Secretary, funo ko phafuble. Semoshu hi, how should it end? Ita PNB no soble. Semoshu hi, love is a theme. Tiko chuano MBC choir no soble. Tiva ai ko alapuma, moshu no ko, malame phafubio, chu pomwe. Chu ko invocation, ita Reverend D Tolu, funo ko phafu bebe. Nzavu, Maomai, Poumai, Combined Fellowship hai, theme vei sure, Loving God, Loving Neighbor, tu hai chipau, theme vei to supe, suanu, zo chu service associate hai, service associate hai to, sukulu de, meeting call supui lai mai to, invocation prayer supui mai, greeting pui mai to, message chi popui mai to. Ha so to so no so, so we ha, so to de to, supui de, so so no, chu service adai na hi, ko la de. So no chu adai na hi, ito wa so chu tar so no, phat zo da, ene ja chi pol ke. Ja chi pol le. Rakuve pu Jehovah, ito fu pho de la zo, ito rakuve pa, tei san ha ma yi bi, tei san shi bi, ra chi tei di he pa vui lo zo ni, ito lo sia ni no su be. Ito di pho ma ha, ki zai di pho mai va cho da lo, ito ko thai ngao shi shi ngao pe ji, ito Ramai ji shi. Ete de tei sa na ito sa, shi ito sa chi pe ji, ko pe ji, ra ko ma shi. Ramai ni dai zozo i mai lo xie, dai zozo i mai tu zun zo zu pe. Zo van ma po za vi, Poumai, Maomai combined fellowship na hai, service at sa zai na hai, vei tilo chu ada chena ito vaso tale da bere. Ramai ni lo shen chi pao remai, luso remai tai ja, ni lo shen ni sa vaso bo. Ito pa, si so lo ye chi pao vei pa kilo, e ni vei, lu vei pa si lo, e ito vaso tai de pa, ito rako, e ni, chi pao bina rako, pa zo pa ito Jisu, tato Jisu, so lulu Jisu pa talo, da no chu tele service program hai ni ba tho do, ito khai lipi ma po Jisu ni ni kolo. Amen. Bible Ramai chupe he choja, choja, cho he, chovo ka ile lue chua, iramai leader no, iramai hingi Bible pramaniure, jo he valedictory service te, okhe re, you know, I know khe service ko ko te fea, he vea Bible book ali, iramai phe la hingi, pramani nie, iramai phe la na he, iramai tsu lele, khere le she, he Ramai chupe use, ano progile, let us not give up the habit of meeting together, as some are doing. Instead, let us encourage one another all the more, since the days of the Lord's is coming nearer. He vea, Ramai kashi chupe le no tiri vea, Good News Bible le no nie, ano mela le progile, iramai kua chakre juli she. Kamai kono, soko veo, ikrumai no tavo adzi kocho. Uji sokoro nahi thile moshe. Sivi kocho pemo no, kana koye, peko sipu pilo le she. Adetli lipeo chithesi kahede. He he mangele moshe. He he vea he no kheso le moshe. Adzija kocho so le she dai. He he vea chulu a kroi pura. Ili kumu he pepi ko sini. Churili okhe service le. Iramai hingi Ramai kahi Rakutavai, Vebikuru, Siserili, Reverend R. S. Abraham, Fuehe, I know introduce ka bisole, you know, Reverend R. S. Abraham, ni jomajia, ni buhina labio jomajia. Fuehe, chazi kugo kile, ai fuehe introduce sonie, Siserili, jochu krochilu hie, mohi. Yeah. Jochu krochilu hie, fueno, iramai Rakutavai vebile. Fuehe, uchia pastor so we, e pastor so ko he, mupu choro pade, cho e, ilukumano koswe. Fuke he, Nagamaji, Bengali mai pfü kwa, Nagamai khole Bengali. Iramai to pfü lan siwe, sire lo tha lam pfü kwa. Iramai Manipur chi jile, Nagamai khole meme no Bengali kwa. Nagamai khole prai ye, lo tha ma no Bengali kwa. Se se Victoria pwe he iramai Nagamai khole Bengali mai pfü, lo tha mai pfü mo no we. Pfü na pat de bwe, ni to ka he, pfü to ka he. He vea Ramai na shahapie, fuhe chuchua skabo, iramai Senapati Karong, Uri Hale, Baptist Church Union bue, funo president so we, choha, ilukumana sue, is Victoria, chuhu pastor so kumazu, fuhe DV school he no administrator aso, chaplain aso, da. He vea experience buto. Doko cho, me kwa, ina mo pfü pleno. Churili, he vea jo pfü no rako ka hita we. Ina me pfü bu pikuru tefea. Asa ko chole no, cho vo shua. Ina mo pfü ye. Ona ka te doko, pinya so da ida, pfü ye ba peno. Churili pfü guru so le na, Reverend Doctor Joseph Kennedy bano, PNBA Executive Secretary bano, handover so kapi so le. Dano, fu hano akwa, yeah. Yeah, Reverend. Yeah. Hello there, Reverend. Mo shuna he, itamai he vei vua züku he. How should it end? How should it end? Itamai no combined fellowship ko so he. Kavei a okhe ba tale. Okhe ko so the kavei tale. Kujo he PNBA Association no he he vei a chaji so mani le. You know, iri kumra fe le no maji chuka pe no pu. Shiri va ko bele che. Fudamai no, itamai hiki, how should it end? Dina he so mani biku, so mani biku ri dino, asa fule kumai ye, ole ka shile no, e, cho vo asa ko cho mani a, gift ka te dole pile, Fudamai ji leader no, joma jia pa, gift na e fubio. Yeah. Kalore, jole vule, itamai ji combined fellowship hele he, loving God, loving neighbors, neighbors da, itamai ji theme so e, jo itamai hiki, love is our theme. Dujo hena he, ulo hena he, MBCA, Mao Baptist Churches Association ji choir no. So bile, you know, MBCA choir leader no. Joma jia pa, he vei a mo so no asa, nile kumai ole ka shile no, cho vo le no, gift ka te dole pile da so dai dai, joma jia pa fubio. Chabe vote of thanks ka pe hina pele, ano worship team dame. Kalo te ra mo so thizo pe nie, ye he he vei a koto ko sho. I ko li, ili ko tsime jino pele li, koto ko le jua ni ma, ye le mena. Kito ko le jua ni ma, olo modo, modora. Micromo ye, ra thoda le, ri li. Micromo ye ra ko so ko jibi, ma ke ma hribi, so cho vobi, asa bara asa. He he vei asa, ra li pe Jisu Krista thoru, thoru du go cho e. Itamai praise and worship team no. Sa so bie, kalo te do jole no, ole ka shi, ye kra ko lo, mani a, gift ka le pile, nile kumai leader na pa fubiri le. Worship team leader. Vote of thanks no, itamai mo so ji gift pile, di na di pie bele. Dino ano chu gift pi kuro he no khezo le, e pe mo si ka pia khezo le, kalo. Hello, check. We, Mao and Poumai, have walked a long journey together. We come from a shared background. We have lived as neighbors, close in land, close in life. There were times when our relationship was not perfect, moments of misunderstanding, moments of distance. But through the mercy and grace of God, we found our way back. What was once broken was restored. What was once distant was brought near again. Today is a good day, not because something has started, but because something good is already happening. Ano lano sacrificial mind, lano true love at chichi, look, you know, flow out from your heart. Look, you know, pa mo kuza, vui mo ve. Look, you know, pa na vui ve. Puya, you are giving cheerfully or grudgingly. Nina ni china pa mai khovali nali puya puya asa sa puya ho mono le le puya we. Ito examine sule she. Zo ito te hu zere dane vui bua puya zo. Ka veve no, molü shilaiyu vanou, association nou circulation vei vanou, pastor nou paoyu vanou, vei baiyu ho. Hao i vei molü shilai danou, tsüle hinou palonou vei we. Category a haiso bulama. Maitali a, oh, Reverend Joseph Kennedy nou, ES de, ES vei molü shie, molü zü Reverend F. Grilo nou, ES de, E vei molü shie, for the sake of ES. For the sake of avei pastor pra, yu molü shide, then maitali veile. A, iyo zhovu, pao pao moma i veile. Inou vah souyu mla sa nou pue chi, ana sükima süm te dia, thon i veile, duyu, maitali bue duyu inou poloue. Sü veve nou, veiyu maizü rako vei duyu inou ponoue. Ana, there are some forces that will break our relationship. Etao relationship zhu havenou vei showe. Sho vei showe, ana future hi, etao relationship, pri lure, mali mali lima le, ludu tao le buda. Leadership crisis. Leadership zü paoyu vanou. I Poumai nou panou soule, i momai nou panou soule. Thanou, lavi chikhamai zhunou tsücho loua. Let the will of God be done. Ramai vei lali panou soulou bao ti monou. No, soulou shie, vei shia, ha sü imoa, sü mo imoa. Avei mai nou pa soubule. Leadership crisis. Ove, chuo zü etao. Mao Pumai takuan buve. Ana teling sükyu zhu palouwe. Among the leaders, sükyu zhu palouwe. Next, within the family. Etao chikha shoinou, süvenou palouwe. High chances, sükyu zhu bue. Mao Pumai zü chi shina bue. Reverend Moon nou paoyu zü, Maomai zü te zü, a Pumai zü te, mla sa nou bue. Leinou Pumai tala ka zü tita ludu tam, shok kho le moa, phi kali kala, chi teinou le bu ba de, moa. Zhu etao society hi, one of the greatest issue ha de. Di soyu va. Land dispute. Land dispute puyu vanou, it affect the church also. Church helou affect soue. Ana, inou panou yo. Chavei la thaonou shole duluzü, first settle the land boundary. Vei bu mo zü sünou, Senapati hinou majority Mao Pumai vei bu ve chuo. Dei shole duluzü first land boundary nou settle soulo. Kua chavei la thaoa, leshia shole duluzü. Jisu thulele nou. Tita teku, tepra telu. Kua shunü mo de, zhua zhunü mo de, dada nü mo de, cha cha nü mo de. Haiküyu mam lo bu she, Senapati hi. Süna ha etao tsücho molü shi. That is the pothole that will break our relationship. Süna ha yu mo tsüshoyu issue lila. Tsücho puyu darkar we tiyu inou süvan pon we. Discipleship, true love. Hana ha bule diluzü süna ha ra etao solve süyu darkar we. Etao vei leshiyu na when to exercise. Desu bu tili hi pua etao exercise süyu kowe. De tili hi pua thuva süyu kowe. Maomai mezha bu tili hi. Ni thehung züra mezha bu tili hi. Pumai mezha bu tili hi. You see. The Samaritan love. Samaritan puna nou leshiyu vetou anou. Levi nou nou leshiyu mo anou. Samaritan puna nou leshiyu vetou anou. Leshi puyu tiyu ha darkar we. Desu chi tili hi leshi puyu darkar we. Risu abu chi tili hi leshi puyu darkar we. When there is a war. Thehung züra dedi. Inou thelo nou bulo dedi. Thelo nou mulo dedi. Risu abu tili hi etao leshi puyu darkar we. Toma kra bu tili hi. Famine, poverty vei buyu teile hi etao leshi buyu darkar we. Sütao hai sümo de teile sü etao vei leshi nou hai fulfill sü khremoe. Thaihou züre tea kou sü sünou hai zhou etao fulfill süyu hai darkar we teyu sübüa nou eno quote sü nou we. Maili nou, Ih Ramai leshi we tea nou paoloua, puo thaihou züre nou ye leshi mo kou sü, he is a liar. Puo sü mada we, Bible nou pao we ma. Ne sü mada we. Ne thaihou züre nou ye Ramai leshi we teile nou ne thaihou züre nou ye leshi mo kou sü ne sü mada we. Haithe nou ngao buyu, ne thaihou züre nou leshi mo khanou kave nou ne Ramai leshi we. Maisü le nou, thaomai nou Ramai leshi we ba la di bulu sü iya la le ne mai la khe le. Ana chichi vuzü nou, tsücho louzü, etao leshi chichi nou hai exercise süloumoyu bue. Puo va, puo thou va süloumoyu bue. Chinamai leshi loumoyu bue. Thaihou züre mai leshi loumoyu bue. Puo imao nou lale puyu bue. Thailou nou pao mashi we. Pralou nou nza pho pha nou. Hypocritical face. Avei khou sü a pao we, ana thailou louzü thou. Cha nou süyu bu ma. Sübüda süsü di bue. Sübüda hai süsü di bue. Ramai nou paoyu louzü, sübüa nou, zhou etao heaven vei zülo buyu sü, MBC ye puomai leshi kave, PNB ye maomai leshiyu kave. Dava nou etao sü thaihou züre yu thepra nou. Psalms number 113, verse 3 hinou, "From the rising of the sun unto the going down of the sun, the Lord is same." Teinghi payu nou teinghi loukuti sü Ramai sü mare bue. No changes, hala dayu hai. Puomai maomai sü teinghi pra yu nou teinghi loukuti bua buyu sa sü maomai, puomai, maomai, puomai tea sü bukuti khao we bale. It will not change. Dalou moe. Etao vei history dalou moe. Dalou shie. Dava nou, thaihou züre bue. Ana, there is one thing that can change. Dalou buyu ali bue. Dai. Hatred. Maili le maili ngaobayu, maili le maili ngaorayu, leshi nou hai kaotayu, sünou hai veilou vei teyu Eno licho we. Etao tsücho puleshie. Etao dai sü dalou moe. Maomai puomai sü boundary sü bu bale. Thaihou züre sü bu bale. Sütao sü alia dalou moe. Sübüa sünou etao leshiyu nou, let us not change. Dalou moshie teyu sübüa nou Eno pao nou we. Sübüa sünou, zhou Eno pao nou yu sü, haitao sü dalou moyu thepra, chinamai thaihou züre, mao puomai sü teinghi pra yu nou teinghi loukuti. Sübüa nou khou teinghi bu buyu sa sü mao puomai sü bule. Sübüa sünou, etao rakinou kou buyu leshiyu nou hai bu puleshie. A sacrificial love, maili maili zhou nou tsüchoa shemai puhye leshiyu nou hai thoulou moshie. A true Christian love, Christian mai vei achichi leshiyu nou hai bu puleshie. Sümvei yo tateisho ve ma. Ana sümshi yo mlapa bave. Züvei lou nou maili maili turi tayo, nyola tayo, reunion puhvei züyu tateisho ve. Tsücho puleshie. Haikiyu pata vei pamore zhou sünou, mao puhmai zhou nou veachi paoleshie. Puhmai maomai zhou nou veachi paoleshie teyu Eno pao nou we. Maisü le kushu laleshie. Maomai, puhmai ko bu she bu mo she ma, etao ba sülou le she. Next thing bo bu ju ma to. Puhmai nou maomai jünou veachi paolai. Maomai nou puhmai jünou veachi paolai. Discipleship through love. Maili nou maili panou leshi pua shire jüsünou. Chavei la tha shire jüsünou. Havei vei ju zünou vei pua program zü vei le jüsünou. Etao licho veachi paolai she. Hashi vei ra zü mla pabe. Süva zünou hapu ta vei mo re jünou Ramai. Maomai ha puhmai ko hi. Nenou ku mapao sa shire peo di zü. Etao mashale. Barbara veachi paoya, Ina akhaisüwa. Etao avei sermon haina khaisü bule. Mashale Barbara veachi paolai she. Hallelujah, hallelujah. Mapao Jisu Khrista. Ne kralo shode ne pao shove. Zü teitei teile ki go zünou vei pua. Ramai. MBCA, PNBA zü thehuzüre tea, po rengnou zünou la, history nou haka bua, zü etao haina po vei zü pei khato zü, Ramai Ina kralo we, ne pao shove, haina khaisü sü mo, Ramai Nenou shapei po, o, Ne Jisu myachi pao ne shakove, Saitan na shinou, etao Puhmai Maomai ko hi panou vei risü mo re jüsünou, o, hashinou vei disrupt süla, Maomai Puhmai risü ba de she, chavei mo de she, shota ba de she, tu panou sü mo re, o, mapao Jisu Khrista Ne Jisu myachi pao ne shakove, Nenou le mapao sü, la ki vei tsüle hi, Ramai Ne vei rakonou ko control süpe, etao mashale panou, shilou re jüsünou, mapao Ne Jisu myachi pao ne shakove. Asa jünou panou shabo, lavea jünou panou shaso, Jisu Ne myachi pao ne shakove. Cholo zü mapao Jisu Khrista. Ne Jisu nou etao zü thehuzüre be. Etao maili maili leshi zü. Etao maili maili sükha zü. Christian maivei zedu hinou shapei zü. Christian maivei leshi hinou leshi pei zü. Di zü etao sülou de. Ramai zü haibüa nou cholo hinou nou. Hanou akhaisü mo. Ngozülo takura teile hia. O, rilo nou dobui ma, khilo nou dobui ma. Maomai be, Puhmai be, teile zü. Etao maili le leshi a. Shilou re jüsünou, mapao. Ne Jisu myachi pao ne shakove. Mapao, etao, teile le hi, maili maili nou lima, bo bu ju ma, vei reconciliation sülou ju. Nenou etao hi ratsü vei peo, Jisu Ne myachi pao ne shakove. O, mapao, etao nou havei süle, di kai, Saitan na shilou zü, etao hi disrupt sü bave, etao nou daku dakre bave, süna hinou Ramai, etao tiri le sü ju, rakovei, mai tao peo, di zü Ramai. Zü Nenou myachi pao ne shakove. Zü etao alibe, etao ba süla, Ne Jisu myachi pao ne shakove. Etao ba sü khato bu jünou zü Ramai, Nenou phrabui so. Ana mapao Nenou etao phimupei peo. Ne vei leshi nou, etao phimupei peo. Ramai raha panou, shilou ju, tribe ahai sü re jüsünou. Association ahai sü re jüsünou. Mapao Ne Jisu myachi pao ne shakove. Mapao Jisu Khrista. Zü etao haibüa nou. Etao leader sho hinou, mission hinou, political hinou, general hinou, maili le a panou, chavei mo, zü vei lo, zü phia taba de, tu panou sü so. Akhai kuti lalo bu ju, Mao Puhmai, ne vei mo kuti, etao chavei a la tha shabe, tu vei, shakia vei, sülou jüsünou, Ramai Nenou shapei a ta, chu pha teile hi, Ne Jisu myachi pao ne shakove, Puhmai nou Maomai jünou veachi paove, Maomai nou Puhmai jünou veachi paove, Ramai etao tsüle hinou, panou panou veachi pao ju hai. Ramai etao akho zü, Nenou kepei vu züle ti ju louchia. Tavei lo bu ju etao shemem te te. Etao leader mashale ne bai tho tho a. Etao khailoupei mapao Jisu Khrista, Ne Jisu myachi pao shakho le we. Amen. Kalo shode, Ramai nou pa shapei le. Kralore, ta sir, sütoso poto dibire. Mai chua ka sa poto ka pidono, ita sir kralore di ka chua pone. Ramai leshi to tela, thupino mai leshi ka chu zü pale di ka chuano, sütoso pom ngobie, kralore, mata fe tela, sheha ngo ka pom je ma ju le chuchue. Mai kama zo last service, sütoso mai chu pobe. As Reverend ha, chi pom solure pom zil korde no ma chi so toso pom ma bue. So no, sara so toso opha, ma chi to no photo bie. Ramai sha ngole di chu pom ngwe. Chuli ita mo sho hi kule she. Program so chi, Ramai krakolo po, omai maso, ova so kapimai, kralo kachu, po kachu chupo, ita Reverend K H Maniko Robert no pebile, sedeno chu funako po fulable. Da, Ramai kralo shure, jo, chilu ka ini ikhrumai program somuchu kulu, dusno kralo shure, tuchu, Ramai krakolo nasa, peniwe. Ethese, have program soko le, tatali le no ikhrume kade, na lipe no, joma jibia, somuchu kulu dusno, kralo shure tuchu pepue. Ethese, mushu hi, ikhrume program le loko ikhrume tafu tele, krakolo peniwe. Aseseli, dame speakers kro, exhortation le wasa, panelist wasa, greetings le wasa, hava. Ida uchu peko, idu, ijo, uchu kutu le peshu le. Uchu kajiji, adudu, pelarma. Savi, vote of thanks pechu tachitire. Pe mai mujila pe khelari, kala pe lukura hore, sudu suno. Nikrume, somai shue, tuchu, nikrume, Madam T H Sonila, Reverend Doctor T Moon, Reverend R S Abraham, for krume tafu thale, nikrume so teso ole. Kutuda to ola pe mukhu kapi, krakolo pe, eli pe bano, shihapio, tuchu nikrume hia pe niwe. Ikrome kothola tara le dan le mo mo zu phobare ka mon do sa no. Vote of thanks pe mo so ye ji phiru wes de no. Kothokola pe ko kuchu so le da exhortation no Dr. Losii Dikho, Deputy CM, Government of Manipur, kalia Shri Kumusha, MLA, 47 constituency le no akua tavolo. Chahahi mukruto bi fuhen le kashi manipi, kralo shure tuchu, ikrome tafu tele no pe niwe. Tes jo panelist lo kapi, shoramai, tes nipuni piku ada he nili fukrome ko sino. Ikrome ko proto kapi so pie, ikrome tsi vukuru du sino. Vukuru ve du sino, tsi mo cholu kuru du sino. Da ko kapi he so pie du sino. Kralo shure, ikrome lipe bano shiha kapi so. Sisi kolima, tsi mo kro kubu, ikrome Reverend Efekolo, Reverend Dr. Kennedy, Faheno, Executive Secretary, MBC Executive Secretary, PNBA Faheno. Ikrome greetings a pito kapi so bie. Kralo shure, neheji leadership le no, jo so mucho kulu do sino, nehe ya krakolo, na sepe ni bue. It is praise and worship team le no, Mao, Poumai skabu tano. So te so chuhua pere, pepui abrana, kralo tu chuna zno ino, o kheso pekuare, choir kahe, association kahe ino, these leaders, so kapi khrome, speak, scriptures reading, so kapi khrotafo thale, these special items, so kapi so chuno, jo khe, so kapi khrome, it is volunteers so, usher so kapi tafo thale. Ni khrome lipe ban shihapio to chu pe niwe. As is kolima, ida me host churches kro, church che pade, MBC hino church pade, tes PNB le no church chia, for khrome no. So te so, a khrome no. Ho so bile ra mare vu ida me, kare fellowship le no, kha ko chue so lure, no kha ko chue le se fo le khrome no joa. So te so akua babo kropie, so kropie. So there's no churches kro tafu tele. Lipe bano shihapio ni khrome no ar kapi tafu tele. Nila ole shishue, chovo shue, ni khrome no ar kapi bano. So mucho kuli so le se, so there's no kalo shue re to chue pe niwe. It is ida Kabung Karong Baptist Church le, it is Inu Kabung Karong, Inu Village tamale. Chu venue for khrome no solo to chu he pie. It is chu Sani de shi sports complex hi no, hava in charge fa kubu khrome no, hropha bebe khrome. Adi so niwe tu thapfü thale, korora za kali so thapfü thale, so muchu kulu idu, jo chu thuku tu, okay, ye so lere, so de sino ni khrome thapfü thale, krakolo pe niwe, rkapi, it is lela ye hall so kapi, hospitality so mai te kapi de sino, kralo shere tu chu pe ni. It is ida media team ta hia pe kani, sizle fulu khrome ni khrome, so te so lepa hepa no vulo la, kwa so kapi de sino. Kralo shere, I want to express my hearty thanks to all the media team for your helping hands and for your quick response for the change of our site. Partnering with you all has been an immense blessing. So, and we're looking forward to joining hands with you again. So thank you so much. May God bless you all. This no, chua have no pekani, krakolo pekani se. Akrome host organizing team ta mahe, kozulu re, deva no lili, ubu chair, chishela, ano pfule, shiba no. Sivile, sivi do, ko atama no, ari shiba no, zika pa va no, ubu chair ko su da khoya re. Host ta ma no, ubu choro. Tes organizing committee da no, ubu chani da khoa. Sivabure, ano hava kubule. Khrome so te so lepa hepa no, chairs, owners me, lipe me no. So khrobile, ye tua umu pile ra pe kapi vana kralo shwe, ni khrome thapfü thale lipe vana shira kapi so, se pile sino, a khrome umu kale tule ra ko, tua ni se ra ko phole no, li Mao Gate vana fako yes, vi Mao Gate fakuru le se, ja kapa, ida suko, yan kai kho kapa, phu no, phu ji koro truck no pia, selili masa no pfulu ra, ja pia shudu kro, pano ko kha fatale svi, kralo shere tuchu, phu ya, phu tsil me, lipe bano, so kho bio tuchu, share pi bio tuchu, e pe niwe. This no, hall le, stage le, in charge lo kapi, this li no, decoration le, top le so kapi khrome thapfü thale, kralo shere, ni khrome thapfü thale. So mei vano idu chitini choko sho bulere. Jo ora me ni khrome le kala khoriya. Kuchu khori he koi re, ano. Ida ji creativity kala ze. Mao Poumai creativity bu ha, ichuchu kothokola. Tachi bali vu halsa ma tuchu kala vano, ubu he foko ha yere. Ida me church le, PBC. Chu Poumai Baptist Church, Senapati, phu khrome no, ole ho ha la koto la arrange so ha kapi, desina ni khrome thapfü thale pastor, kalia deacons kro, church members kro thapfü thale krakolo pe niwe, sepi le zino na ita puhi, guest house la ho kalia hoi, New Life vichu se higher secondary phu khrome no, o chuku khro pha abi ya office a falo lamdo ma bu, lamdo kuchu je office ara bu fa khro bia khrome thapfü thale pano choko shua, o cha ko shole pano so shu thapfü thale khro bia sede sino church kalia New Life ni khrome ministry thapfü thale lipe bano shi hapio so khro pio krakolo tuchu a khrome thapfü thale no, mau po me khro thapfü thale sino krakolo se ni khrome pewe tuchu se pe bili kralo le. It is chu, ida, kralo tere tu chu penye mamo so, velo more lili, ida me program tiva mokole no, so mo ho kuchu, pisha shiki mo, mata bua mokole no ho kuchu ka dia bla no jo, ni khrome velo la, chakra to kapini. Meme no speaker ko so je Poumai no chakra tora ni biha vela korola chakra. Poumai no speaker ko so je meme chakra tora bi. Adeva no chakra tolum lo ola zipra o mohor le mesna. This no chakra to kapi van kalo tere, tes lipe bano so kro bio tuchu shi happy bio tuchu peni. No kalo shere jo Reverend no pe Mamo so gift pi lera pewe. This no gift na za diwa li le. Mamo so jo sila fa da ka kuchu na se. Sila fa ovo le fa koso na se. Action plan le fa lo kotho. Jo ek le was speakers comment pe ko ma ovo so ko thapfü thale ole ka shile no vo koso so puwa ta pukuro chi shi na na po hi khrome kuju pukuro na se. I khrome ji vowa se na se. Fa da ka ta kuchu ita ji gift to do na se. Malamütsü hi favo tuchu, shihana favo tuchu, peini, dezünou, maitafü nou zho süpü mli kashi, Mao la Pou la he understanding kana kana bu mli shi re, sünüsü, ola kuturo süla fata ko bu mo süzü, ita tudu sa fata khata kuchu so le shi, it is izho, Kolima shudo he, ita kutu kuru bui re, sibi volunteers ko, ita churches ko kuno akua kutu kuru ko tafü thale, advance nou nikhroma tafü thale. Kalo tere, kutu bi kuru fa bu kuru as arrangement so kuru tafü thale. Nikhroma nou, so ku kuru, izho shudo so ku kuru tafü thale. Dezünou kra kolose, nikhroma advance nou piwe. Dezünou, ichu lelele ikhroma zi, zho chu kuru te zefü. Mao Poumai zi fellowship he kaji aduna züko 2029 mu focus süthe zünou ko kade kri rule. Sülesü ida PNB nou host so bile. Nou zho venue re kanen le tuchu decide so lumo na. Kono zeno so bile. Nou kralo shere maitafü thole. Lipe banou share pia ada khata kuchu so. Makamo zhu tholu mram nou. Na lipe banou share pibia. Azho lowe tuchu fula ada khata li kralo le tuchu pini. Kralo shere. Kralo chu so teso peto de bire. Kralo re ita Reverend. Ano, zho fellowship hinou. Vo kana kana süla tagalu. Makhroma tafü thula. Ramai kra kalo pa taleshe, matsü so khrolomai, vo kana kana sü kalo de mangai sho, chu pom, pemang ne ne, maitafü, zava taleshe, zaza tago cha, iya tago ru so leshe, ko reno tafa tale, ko mogo new khe tale, maitafü thole iya tao, de ko chu zü pebine. Uchu announcement mo sügo. Shudo hall hi khu vaso koro donou ita Skabo, Senapati Karong Mao Poumai hinou chairman nou masü bae. Nita shudo prize li donou maitafü pi koro bure. Hall hinou. Süvanou baji choro za vula nita ji prize li donou malamaji gift vu fulo da pom ngoe. Vu mana mango lama da poe. Tivanou vum ji sa, vum ji la, vu fum ju bia ju pom ngoe. Kralo, ita ji program tedi koda khrojo li kalibwe. Hallelujah chorus ta tina thoda na tina sumare, ita praise and worship team ta no pra. Akua sa litsu bile, svea litsu chure li, ai popuma blessing, okay, rama shira pobia, tamara balu korodono, Reverend Teach Thongulu no ko benediction, blessing subia tabale. Check, check. Hello, hello, hello. The Song of the Soldiers. 351. The Song of the Soldiers. Service sü chiluva nou, alai to program chiluva sü nou. Tilu zuza, ito ma tei dina mass prayer sü le, akhahi, ina amen sü pi sü le, dalu program sü chiluva ito akona, Ramai vei blessing hana hai, la tutu, Ramai tra lo palu niju, ha, pau palu ya, tra yu libue, do sho sü tam rai le, Sü va sü nou ito, akona pa zuza, mass prayer sü le, ina khai amen sü pi le ke. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Isüpei Mapao Jehovah. Ito khale puju Mapao Jisu Khrista. Deju mane trolue. Isüpei Mapao Jehovah ne na atumato. Ha, ju de lishipe ajo shrope. Ito pano, maomai, puhmai. He, ne lishipe vazana pano ha bebeju. Program avei hana ha bu bedao puya. Jo tite tele ina, jo tite kote. Hallelujah, ne jizana atumato pa. Tabu ne tra tu pawa. Ne wazo zana pano. E, ne bichi pa kave alo so sulu. Ito maomai, le puhmai sa. O Ramai Mapao, alu re re kai sü nou ne na atumato lishia. Ali tri so, kiko family ali hi sü nou shropa. Ali tri so bai, teo sü re bai ya. Atumato sulu julu. Atumato ali na ali lishi pumo shi. Atumato lele supulo mo shi. Hatei dene na atumato hi tile vei puya. O Mapao Jisu Khrista ne jizana atumato vasa shwa. Jovu tite tile hana hi program ilo participation buju. Chipao no buju, lo son buju. Akoso no buju. E program ne lo lo bu ma ma tei de sa. Jisu Khrista ne vei lishi, ne vei ju ma java sü nou. Atumato sa program sü vei to, e sü pa ko khai tilo re. Atumato yi te shi tilo shi vei dao bui ma. Amo po, atumato sulu shi fellowship ana ta vei dao mo. Ne kalo shure, Ramai Mapao Jehovah. Ne za ashi Ramai vo zai. Atumato puhmai, maomai sü pa puju Ramai vo zai. Amo po Jisu ne tralo shure. Ito achu lo za haveno association e kotrua MBCA ale PNBA ne buima. Pano every 3 years e tile hi. Pano ale ne le lishi hana ha pano akhamano. Atumato pano ale ne le lisha hana ha pano bu pulre jisne. Fuva dao buiva zana ne kalo shure Ramai Mapao Jehovah. Jovu atumato ta vei zulu. Ne vei chipa avei sulu. Ne kila ma atumato na va vei sulu. O, ne lishia atumato jovu tide vei zulu va zana. Atumato yi ale ne le lishi pano. Ju zu sü na lisha na pua. Ne lishi lure. Ale na le lishi lure lu dia na ki ku shu pu peo. Ne kalo shure, jo ne cha jo tite ko te za. Pano vei shu ju tile atumato vu. Ne tra ne tu poi tile vu ngau loe. Te shi tile vu bu ti ki tile ya ava sa sho ne tho ne shu loe. Te ra te shi tile shi ne buima atumato ne pao sho yu bu hama hava pano vu ne pao sho lo bana ne tralo sho de. Yo tite tile atumato program ham te de sa. Kama fu vi MBCA le PNBA vi. Fellowship hana sa, nene ko jo shapya pano successful sulu vano ne tralo re. Chulo za atumato program te de so chulo a. Chipa vi malo su train lo a. Lo avi li train lo a. Atumato ale na ale le shachi malo su train lo a atumato. Tabai sule. Me to lino ju trina tai le. Me to lino do shoti di tili hi tai le. La tu church hi. Puhmai tidi ka hu de hi. Maomai tidi hi ta ho tili hi. O, jobu tidi tili atumato. Puhmai, maomai alu zu sna alili lishi pu mo she ichi pa vi sulu a. Pano buta rali bu ma atumato pano alili lishi lisha na. Achu zu sna lishi pu a pano sha ta go ju ne na sha bo. Sili mo e, Mapao Jehovah atumato zo ngo zo lo va. After 3 years, hi sa atumato vu dau pu le. Ju tidi ta vu dau lo bu leader ma mate de. O, delegate ma mate de za. Ana ju tidi after 3 years, hi a pano chu vu to. Ma le pano the ha pano ta vu dau ma. Vi sho pa ta vu dau lo re ju sa ne na atumato ya sha bo. La association a have leadership ha tau hia. Nena shabe pan atumato have vaju. Vei shaju tili sa vei dau pure jo nena atumato hi. Tili vei hana happy pu e ina wazo san vechi pau kosu we. Ne tralo re chulo za atumato bu hai sano. Vago tabai le. Mapao Jisu Khrista ne vei lishi jo ma jo. E pu vei lishi. O teisa halo ho jo. Rako ma shi. Neno jo shupia neno atumato. Chunu fa akhai kutisa. Neno kojo shasa tapa pislo ya. Khailu pijo Nazareth Jisu Khrista ne jiko surako we. Amen. Maitao teitei ve tao movie thaiyo.